Muga na nkugwatia ugeni kairi kiri mubango jwa Cietu na Kamano Ntoito Mwari. Au tene karaja kwari na kaiji, na kaiji kana biiji karaja nurikana ibio biiji ibio bietaga kurithia mburi, ng'ondu na inya tujagu. Nandi mwiji uju akirithagia nwiji biiji uria biendete mantu ja gucetha. Akirithagia na igagua biiji bingi na aria biria bitikurithia bikinaga nguri. Nguri ciinagwa i biiji. Na arithitie nendaga inya gwita kwina nguri o ja biiji bingi. Ii nandi menya atimenya gwita kwina nguri arithitie nontu atiga mburi cigeeta mundene kuria irio bia itha. Akenda. Nthenge imwe nionere akithangika mono i nteto iji ya kwenda gwita kwina nguri, indi atimenya gwita, nontu we nari mwiji umwathiku. Kithingiiji, riari riitwa ria nthenge iu, iramwira, "Imbiji nukwenda gwita kwina nguri na biiji bingi, ugwe nthii ngokariria mburi ingi." Hau, atia? Ii, amwira nthii. Mwiji amba kumaka uria nthenge ikwaria. Nigwe ntiji na tamaka nontu inya mbiti iciaragia. Indi, mwiji aretikia Kithingiiji na areta kwina nguri. Agwita kwina nguri, kamaja uma uria Kithingiiji kiamwirire kana kiaugire. Mburi cienda gwita kuria mundene jwa itha, Kithingiiji igeeta mbere cio, igacinga, igaicokaniria, igacoka buurine na aria ikubatere kuria. Mwiji agicoka, ala, Kithingiiji teka irithirie aki, inya niaanirie. Bareta ntuku ingi runene. Kithingiiji amwira, "Gwe nthii ukaine nguri, ni nkorithiria." Mwanka amitungire rwimbo. Kithingiiji, Kithingiiji, nthenge ya baba irithagia ikaania. Nandi, benderea bena ngwataniro iu yao ya mwanya, ntuku uma, mieri. Nandi irio baba ithe wa kaiji gaka arauga nakwenda kuthinja nthenge iria Kithingiiji. Mwiji aramwira, "Ari ukathinja nthenge iu baba." Amwira, "Aria, ati umenye nthenge iji nkamithinja." Nontu bo aciari batamenyaa nthenge iria nikwaria kana nirithagia niakaania. Indi nako kaiji, kaiji na gatendaga mucore wawe athinjwe nontu niwe watumaga ageta kwina nguri amukabirite. Utuku, ithe arathinja mburi iria, o mwiji amami, na mwiji agukira rukiri, arethira mucore wawe Kithingiiji narekirie na kuuragwa na akugia thanine. Akurumwa nyama cia Kithingiiji ararega na ararira mono, arauga mbu aithikirite nontu bwa gutigwa i mucore owe. Arethira muguta jwa mbi au nthiguru, na areta, I mean, ararungama iguru ria muguta juu, araina o kairi na kieba. Kithingiiji, Kithingiiji, nturume ya baba irithagia ikaania, tura, tura nthi tutonye. Akinyakinya, orokera mwanka aja mburiki. Aja kakinya au. Aina kairi, Kithingiiji, Kithingiiji, nturume ya baba irithagia ikaania, tura, tura nthi tutonye. Orokera mwanka maru. Araina o kairi, Kithingiiji, Kithingiiji, nturume ya baba irithagia ikaania, tura, tura nthi tutonye. Aratonya mwanka kauna. Na areta akinaga uu, Kithingiiji, Kithingiiji, nturume ya baba irithagia ikaania, tura, tura nthi tutonye. Na araina uu mwanka arathirikiria. Na aciari barona o uu uria mwiji akubairite bakathinja mburi iria, gutiukari untu bubwega, na bongwa baraithikira mono na kaiji, nako karatonya nthi, o amwe na muguta jwa Kithingiiji. Kaingi, ndaciari inya baturi mwito batere kuthikiria aana betu. Na ibwega mono nontu bwa kugwatanira nani kiri mubango juju jwa Cietu na Kamano Ntoito Mwari, aria narua tukugona rugono rwa Kithingiiji. Na ndingienda mono gukuromba na gitio o kairi, ukoorirua kwenda video iji, like the video, na Facebook page yetu ukoorirua kumi like kana ku follow ya Kamano Ntoito Mwari, na kiri YouTube, like, u like video, ngikuromba kairi na gitio, na kiri gatondo kau gatune, u subscribe, kenda ndakuretera bungi ja bubu, twita na mbere gukungwanira amwe na kugwirirua amwe Kimiru gietu. Ibwega, rugono rwakwa na ntai rukuthirira au. Tharimwa, na ukare wi thayu. Be safe.